Ag ka mambabalaw ed kaparam. Say tua, mambalaw ka no perpekto ka. Pero no walay nabalaw dad sika, anggapoy karapatan mon mambalaw ed kaparam ya too. Talusan mo. Mabalabalaw ira. Dapat no mambalaw ka, amay perpekto ka. Aliwan samay balawen mo ray sananey a too. Say lupam met manaya. Lupay apat ta kailang ka. Kakasempet ko labat manaya, nanlapu ed trabaho tayo. Akin lanti, nampapetang ak ya balatong o tatawagen da dian dal. Ta narasan ti la, akin impapetang ko ni dia ay, antayo la, no panangan, diman tayo alisto. Kasi naksawan tayo ed trabaho. Akin linma ak ni dia ed akanan mi. Mairap so mantrabaho. Amayamay so nadengel mo ed saray arum ya totoo. Akin dapat masisimpit ka ed panagbilay mo, ta ag mo ra kabat diay totoo no anto so ipapanengneng da ed sika. Nunotan mo, amayamay dia. Amay anggano kaparam, ikin da kan kasebeg. Lalo no anggapoy ikin mod sikada, ontan so gawaen dad sika. Siak, amayamay lay pinandalanan ko. Binalaw da ak, inalekan ko labat ira. Akin. Kasi, mambabalaw ira, ta lupa met iray apat ta kailang ka. Akin siak, anaanos ak labat ed trabaho. Basta say nununoten ko, no kapigan onsabi so sueldo. Oman labat so nununoten ko, basta agda ak labat sasakitan, agda ak labat ruruksan. Ta no ruksan da ak, nalingwanan ko no anto ngaran ko, sa ibabaga da lanti. Aray taga Pangasinan, ag ira tan onesesel. Pero no tinmano lay layag da, atan may tatawagen dan amputi layag. Akin no onla ka, no manabroad ka, say bilin ko labat, atateng tan agagik, alwaran yo. Dapat dukeyan yo so pakatalus yo ed saray arum ya totoo. Ta no wadya kayo ed sananey a lugar, amayamay so tatawagen dan singa sipsip, oman mairap dia. Akin dapat mapel ka, san dapat antam so miolop ed agos ya danum. Ta no minunuyo kad sikada, kaskasian ka, oman labat sirin so nibagak, aya so bilay ko. Siak si Lovely Jim, sakey a OFW.